अरे ई का रे दतुली, ई का रे, ई कहिया से आया, डरियास डरियास? हाय रे दादा, ई तो झरवा बया गटांग या बाई, कहाँ जात है रे तैं? हाय रे बाप, नौ लड़िका क महतारी और बनी ही बिटेहनी डरियास पहिन का। का करी, अपन जिंदगी बरबाद कइली, वैसे माई दादा 19 साल क रहन तब्बे बियाह कर दे रहे, हाँ। बियाह कर दे रहे हाली, ओकरे बाद खाली धकाधक लड़के भए हर सलिये एक ठू। अब हम फिन से पढ़ब। अरे का बौरान है रे, जे तोर यह उमिर पर नाव लिख दी स्कूली मा? अब बाऊ, ई बौरान ही बाय, एका एकरे ससुरे भेज दी, छुट्टी मिलय। दादा रे, एक एक रूप देखे का मिलत है। अब देखो, ये का लाई रे, कि और केहू के लइ जात है? कौने स्कूली में तैं पढ़बे, जहाँ मास्टरवे तोका पढ़ाई दीहैं? ई खिचड़िया बने वाले में जाबे का? अरे हे जीजी, हे, दौड़ आओ तो। अरे हे देखो दादा, दतुला बहिनी क हे देखी नैया, अरे तहू दौड़ि आ रे। का हुआ ललका जीजी, का बोलाई हुआ? और धीरे धीरे। का भा रे ललकी, कोनो बात होई गै का रे? काहे धीरे धीरे बोल के बोलाए है? हमहू दखिनहिया खड़ी होके बतुआत रहन। ये हमारे जीजी भरिया मुहा कइके देखो दादा। अरे दतुला बहिनी क देखो, सौकियानी ही, नौ लड़िका क माई भइ गई। अरे दादा, डरियास पहिन का लवंडी बनी ही, जइहे पढ़े। अब से ई का भा बहिनी दतुला? आ दादा, तोहरे भूत परेत तो नाई धइ लिहा है, हँसाई थो। हमारो दादा, भला यह उमिर पर डरियासे नीक लागत है ऊपर कहूँ। तनी भौजी लोग, तोरे लोग चुपाई मारे रहा। वैसे ही अम्मा जटम्मा हमार बियाह कइ दिए रही, 18-19 साल का रहन तब्बै। ना तो सुतारे पढ़ाई ना लिखाई, ऊपर से नाव धराई दिए रही दतुला। यो नाई कि नीक के नाव धराई दिए। तो बहिनी, अब बीत बिताई गए तो अब का तरसत हियो? बियाह गौन होई गए, तोहरे बाल बच्चे होई गए, इतना सोझ तुहैं आपन तहार आदमी मिला है। हाँ दादा, यो नाई कि चलो ससुररिया में दुनिया भर करना रखत है तो लाओ फिन से चार अच्छर पढ़ लिख के कुछो बनी बनी जाई। ससुरे का मनई मानत जानत है, अब केहू ना माने जाने तो नंदोई मानत जानत है। जब आपन मरद मानत मोहात है, कवन जरूरी है कि जाओ फिर से पढ़ो लिखो। हम जाब तो जाब। जाओ जाओ, अब खिसियात चली अइबू, केहू ना तहार नाव गाँव लिखी, जहाँ सुनी तू नौ लड़िका माई हयू। तू तो कोली चुपाई मारे रहू, जाने, अपना ना एक अच्छर पढ़े तो आनो के खाबे। ये हमार महतरिया जौन बैठी भैया काली बा, 30 साल का होई गए होई तो बियाह करत तो कितना नीक रहा। आ दादा, यही नाते बिटिए जौलिक भर जानकार ना होई जाँय, कसे आ दादा, कान पकड़ ले, बियाह गौन ना करे, और 30 साल का होई जाँ तब्बे करे। हाँ दादा, छोटैये पहियाँ कइ देउ, बाद मा बिटिये लड़ाई तो नाहीं नीक है, से नीक है कि एकदम्मै से जानकार होई जाँ तब्बे करे। हाँ तो भौजी लोग, ऐसे बोला करो, जानिउ, हमा कोर से कम लागो तनी। अम्मा, ये गलत बा कि अब 30 साल का हम बाटी, अब हमार बियाह करे होती तो कितना नीक रहत, बीच में हम पढ़ऊ लिखऊ पाए गए होइत। अरे कम से कम ई तो सोचे के चाही महतारी बाप का कि बिटिया जब से पैदा भइल, 30 साल तक अपने लगा राखी, आने घरे तो 100 साल तक रहे का है। अरे तो भैया जौने जमाना में पैदा भय रहिउ कि 16, 17, 18 साल में बियाह कई देत रहे महतारी बाप, और तोहार तो करेन हवन 19 साल का होई गए रहू तब। हाँ, तो पहले मनई कुआं में कूद के मर जात रहे तो तू मर जाबू? पहले आत्महत्या करत रहे, कुआं में कूद के मरा आदमी, वो लोग नाते कुआं पटाव उठाव नहीं खाए, कुआं नाहीं है एक्को गाँव में अब। रहे दे दतुला बुआ ना, अब अगले जन्म में जब जन्म लिहा तब अपने माई दादा से कहि दिहा कि 30 साल का होइ जाब तब बियाह करा। तैं तो कोली चुपाई मार के बैठी रहो फुहर कहीं का, हाँ का, तोरे तो और नाई तमीज उमीज तनिको। तोहरे है तमीज ना, नौ लड़के माई होय का डरियास पहिन का बिटिहनी बनि गई, जात हयो पढ़े। वैसे दहिजरा क पूत कोनो मास्टरवे रही कि जौन तहार नाव लिख ली, लिखी तो है ये नाई, बैलाई दी देखते। भूत है करे तो तू जहाँ बैठी हो तहाँ बैठी रहो, जानिउ। हमैं मास्टर देखी, इतना बड़ सुंदर स्मार्ट लागी तो कही कि अच्छा बेटा, पढ़ लियो बैठ के। ओ देखो, जान परत है एक दिन करती जात ही पढ़े, कि मास्टरवा कह दी, "अच्छा बेटा, बैठ के पढ़ लियो।" जाओ जीजी, बेटा ना अब चेटा कहिए ना, उमिरिया पता चलत है 30 साल कहीं? हम अब यह ड्रेसवा पहिन लेइत ना दखिनहिया, तो एकदम ऐसे हम लागित जैसे कम उमिर के। और ए, उतना नीक इनके नहीं लागत है, जितना हमरे लागत। और का, इनसे बढ़िया कठिया हमरे लोग का है। तनी ए भौजाई लोग, तोरे लोग फुसुर फुसुर तनी कम करा करो, कोनो जरूरी है 24 घंटा नंदिए तोरे लोग के दिमाग में नाचे? जरी मरत हौ देख के पहिने आई। हे बहिनी, जरै तहार दुश्मन, जौन मना कहे दादा, तहार माई दादा अबहीं जियत है, तौन तू करो। हमरे लोग दादा कुछ ना बोलत। हाँ, तो चुपाई मार के, हम अपने महतारी से लड़ी तो, तोरे लोग के महतारी से नाहीं जाइत, तोरे लोग के नइहरे लड़े। हम अपने महतारी से ये कही थे कि जब बिटिया पैदा होइ जाए, तो जौने दिन पैदा हुआ, वही दिन से लेके 30 साल तक महतारी बापे के अपने लगे राखे के चाही। ओकरे बाद जब बिटिया पढ़ लिख के एकदम मच्योर दिमाग के होइ जाए कि हाँ, अब कुल मेर के दिमाग हमरे बिटिया के अंदर में हो गया है, तब 30 साल के बाद बियाह के सोचे के चाही। कम से कम 30 साल तो अपने लगे रखा करा सब जने, ओकरे बाद कही दिया। का बहिनी, रिस ना लगावा, बोला नाहीं चाहत रहन, लेकिन बोलेक परत है। 30 साल के कहे, तू जिंदगी भर बियाह के बाद से ही बैठी हयू। नैहर में तो तू घूम घुमा रहा है, तब का 30 साल कत्ती मरत हू? सही कहियो जिज्जी, बहुत बढ़िया बात कहियो हमार जिज्जी। हाँ, नीक कहे मटकी, आज हम तोहरे ओर से हई। ए, लड़ती हई कि हमार बियाह काहे हाली कइ दिहे, 30 साल का होइ जाइ तब करतिउ। 30 साल तक अगोरित तुहाँ, जौन दहेजवा बाढ़त रहा, केतना दइ पाइत? महँगइया बढ़ते जात है, जस जस बइठाए रहो। हाँ, तो हमें चुपाई मार के जाए दे स्कूल। हम तोर तार पड़ा, हम कुछ करा चाहित है। अब यनके बाऊ सामत सवार है, ये नंदोई सोझ मनई है, वही का फायदा उठावत ही। का ललका भौजी, नंदोई नंदोई करे रहलू? जाओ, नंदोइया लगे तू रहो। काहे हम जाई नंदोई लगे रही? तहार मरद हुए, तू ना रहो अपने मरदे लगे, हम जाई रही? कहो, कौने स्कूली में तू पढ़बू? घंटा भर खड़ी होइ कै बकौधी करत हियू, और स्कूलवा बंद होइ जाई तब पहुँचबू का? जब जाते हो तो जाओ, अजमाए आओ, कौन मास्टर तहार नाव लिखी आज? कौनो हिसाब से तो लिखबे करिहैं, रोइब गाइब, गोड़ पकड़ के छान लेबे, अगर कहिहैं नाहीं लिखब ना हो। जाओ दादा, जाओ, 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 पढ़ के कलेक्टर होइ जाओ, जाओ, एसडीएम बन जाओ। बड़ी मनबढ़ नंदी ही भैया लोग, बहिनी लोग, जवन न करा चाहे तवन कर डारे, नहीं पढ़ासी ही। बताओ ले हाल, ऐसो कहूँ सुने हो केहू जने, अपनिया मन कै गब्बर ही। अरे भैया लोग, बहिनी लोग, इनका मरद बड़ा सोझ हवे ना, वही कुल का फायदा उठावत ही। दुई तीन बउरही भैया है गाँव मा ही, एक ठो जुगुर छल्ला क लइ लियो, एक ठो यहाँ हमरे दतुला बहिनी है, और वो डोलचियो ही ऐसे, ऐसन कहिए कुछ कुछ। जिज्जी कहती है, जुगुर छल्ला माई निकलाई लियो। सुनिए दादा, तो तुहसे लड़ा लगी है। हाँ, एक ठो वनहू कि माई दादा काहे नी 30 साल का होइ गइ तब ब्याह करे होते हो, ऐसे वनहू है। अरे भौजी, अपने व्यूअर से तनी कम कुछ ताक जाके के बतवाल करो। तो का भाई, तनिक भर सच्चाइये जान जइहैं सही सही तो का होइ जाई? हमार भैया लोग, बहिनी लोग, झूठ नाहीं कहित है, सही सही बात कहित है। जुगुर छल्ला बहिनी अपने मम्मी से कहीं कि मम्मी, हमें दिल्ली बम्बई कमाए वाले लड़के नाहीं पसंद हैं। तो बाऊ रही वैसे मने पढ़ा, अब खुल के नाहीं बताइत है, पढ़े लिखे घर का, मने जान जाबो बादिय में के नौकरिया चकरिया उनके घर मा। तो भैया, दिल्ली बम्बई है नाहीं, तो डिग्री तो बहुत है। जौन मेर मने चाहत रही कि अइसन लड़का मिले जौन एकदम अव्वल रहे, बहुत बड़ा बड़ा कोर्स करे रहे, तमाम डिग्री, तो वैसे भैया पापा उनके, दादा वनका हेरिन कि डिग्री अथाह है। जब बलगवन देखइहैं तो आप लोग देखियो, कौनो क्लास ऐसन नाहीं बाकी है जौन वो फट ना पास हुआ। अरे तो जुगुर छल्ला बहिनी का पढ़ा लिखा डिग्री वाला आदमी चाहत रहा, तो उनके माई दादा पढ़ा लिखा डिग्री वाला मनई हेरिन, लेकिन हमार माई दादा का हेरि दीन? ए बाऊ, अब तो एका आपन मरदे गन्हाए लाग हो। रहे दे रे बुढ़िया माई, कुछ ना बोल, जाए दे न। फूफा लगे फोन लगा के कहि दियो, अब कस मनई ही। अरे देखो, एका कोयली का, कौन मेर बौरानी आग लगावती है मेरे माई से। एतना हमार माई बेकारो नाहीं, जानी जौन चाही तौन करी, कुछ ना बोलती हमार अम्मा। आजा, आजा, त मरू डुअल होइ जाए, आज पढ़िया सौकियान है। जौन नाई तौन कइ डरिहे दादा, गजब नंदी। आ दादा, हमरो डर लागा था। हम तो अपने सोलनिया का दादा पढ़ाई लिखाई दिए थे कि जौने बाद हम ससुरे से आई कहीं ठानी का ना पढ़ाई लागे। हाँ, तो हमें जाए दियो। हम जब आइब स्कूल से तो केहू जनी सनकी मनकी के हमरे ऊपर हँसे कोसिस ना करे, बताइ देइत है। अच्छा बहिनी, के तुहैं सनकी मनकी के कहसी? जाओ, जाओ, तू पढ़ि आओ दादा। जा बुआ, जा, आज पढ़ि के पेट में भर लियो, बिहान से ना जायो। हाँ, तो मने का जाने तू, अकेला जाब? आज काली जाइत, आज माँगना दे, बिहान से पहुँचा पकड़ लइ के जाब दुई चार जनी का और। नहीं, टइमौ का पता होइ कि ऐसे खड़े खड़े बतवाबू? अरे, ओराय दियो, हमें पता है कै बजे खुलत है। जानिउ, हम जानबूझ के इतने देर तक खड़ी रहन। जाइत तो जाबे करब, जाइत तो है। जवन दुनिया में ना भवा तवन हमरे घर मा होत है। हाँ, जीजी।